E tz'i' yi e ajcheyajwya'r. Inkojt winik uche e uxwya'r tama uk'otorir upya'rob' yi twa' upya'rirob'. Yi utz'i' upejka ub'an inkojt upya'r tz'i'. La'r we'n takaren ta niwotot, uya're. Yi k'otoy e tz'i' taka me'yra tzayer, ketpa wa'wan twa' uwira e nuxi nojk'in, yi uya're ub'a. Tuk'a k'otet xe' intajwi. Ayan e wya'r twa' inb'ut'i ninak', yi ma'chi axin innumse e wi'na'r tama me'yra ajk'inob'. Tya' turu tama e b'ijnusyajob', unijkes unej kocha inkojt nuxi pya'r twa' e k'ojsyaj. Tya' uwira e ajcheyajwya'r unijkes ub'a axin yi watar taka tzayer, uchuki tama uyok yi ma'chi ub'ijnu me'yra, ujuri lok'oy tama e irnib'. E tz'i' war ab'ojb'a a'ru ixin. Yi utajwi ub'a ta b'i'r taka e mojr tz'i'ob', jaxob' uyub'yob': ¿Kob'a wya'r ak'uxi tama e nojk'in, pya'r? Tya' we'n me'yra, che jaxir, chwane'n me'yra, ma'chi'x inna'ta tya' war inlok'oy. Kanwa'r. Ma'chi ak'ub'se inb'utzir xe' mojr uya're'tob' takar xe' majax twob'.